Win. Round one, fight! Devil. Devil. Jun Kazama. Jun Kazama. You win. Round one, fight! Devil. Jun Kazama. Devil. Jun Kazama. Round three, fight!